Шумбрат сембонди, ялгат, мархтонт мокшень блогерсь, монь лемозе Оксана Белкина. Кунара ашень снимонда видеот тяфтама форматса, тяфта кирдезь кядьса, молезь, кодак няемок азондомок тейнть. Ну, тячи минь мокшень нинге фкя велеса, тя Сире Теризморга, Сире Шайгав аймаксь, суватама мокшень культурнай центразост и ванцаськ, мезе тоса. Ну, а тя синь кучка пялькссна, центрасна. Тя вага культурнай центрасна. Суватама потму, ушеса аф май ковсь, кельме. А мон марян мокшень морама, молян вайгяльснонды, ванцаськ, кода морайхть Сире Теризморгань мокшаватне. Саме актовай залснонды, мон ащан сценать лангса, ва тяфтама пара, оцю, тяса морай фольклорнай коллективсь. Кстати, содасасть, мес культурнай центрать панжезь именна Сире Теризморга велеса, хотя шабра велетне нинге сяда оцюфт ульсть? Сяс мес васенцекс тяса ульсь содавикс вии Сире Теризморгань хорсна, морайсна, а омбоцекс сяс мес тяса стасть фалу мокшень, афкуксонь мокшень панархт. А тя пингть минь корхтатама Сире Теризморгань мокшень национальнай культурань центрать вятиенц Светлана Александровна Видясовать мархта. Шумбратат, Светлана Александровна. Шумбрат, Оксана, шумбратада, ваниеньке. Оцю сюкпря, мес тинь тяса покотяда, мес васьфттяда оцю кельгома мархта, кельгома васендакиге эсь культурантенди. Мзяра ломань сашенды тейнть, кода, весть ковти, весть недяляти, мзяра ломань сашенды? Весть ковти, минь тяфта вестьке ашезь эря. Сяс мес тяса работайхть эсь тевонь содай, тевонь кельги ломатть. И конат тисазь сембонь, штоба тяза ивадемс най конакт, штоба тяза най сальхть ломаттне. И сальхть аф аньцек весть, а меки мрдазь сальхть тяза. Сяс ковти минь эрихть ниле-вете оцю группат. Тя мзярда группаса 40, 30 ломань. А тяфта жа эрихть индивидуальнай туристт, естественно, там индивидуальнай экскурсия. Сяс мес ломаттне сайхть тейнек апак азонт мезеге. То есть минь работатама най, эрь шиня, и даже если ломань сувай, а минь аф содасаськ тянь колга, минь ётафттама сондейнза экскурсия, минь ётафттама сондейнза мастер-класс, минь най аноктама, тя пяк пара. Ялгат, покоди ва тяфтама пара ломань Николай Петрович Родькин, кинди сашендыхть од ломатть, цёрат, кодама карьхть, и мезе нинге, Николай Петрович? Ну, карьхть, вага, тяса лама всякай карьда. Улихть вага повседневнай карьхть, мокшень. Улихть баня карьхть тяфтама, улихть галошат, тяфтама галошат. Улихть тага, карьда башка, галошада башка, корзинанят, нормальняс, нормальс якамс. Улихть тяфтама сумканят, дамскай сумканят, ва тяфтама. Ну и тага, если кие мезе заказай, эста заказ тиенттяма. Заказ. Вот такие, вот такие гребешки идут. Вот такие же. А у русских идут без гребешков, а, например, здесь плоскость, и идут такие бордюры. Вот так вот. Центрань покодихне ётафтыхть мезнек эрь кодама мастер-класст, тяса тиихть каркст, тяса Николай Петрович тонафты кодамс карьхть. Мокшень карьхть. Мокшень карьхть. Николай Петрович, а тинь кие тонафтодязь? Монь тонафтомань атязе. Кунара? Ну, мон нинге жабакс улень. Ащелень пяталангса, а сон озада ащесь пяталангть инголе и няфнелезень. Тяни тонафттада ва сембе инжихнень. Ва тяса стирнясь тонафни кодамс карьхть. Сире Теризморгань велеса школаса тя пингть аньцек 57 тонафнихть, но пара, што школась средняй и што тоса тонафнихть улихть, синь ковга лия шабра велес аф якайхть. Школада меле шабатне якайхть ва тяза, тяфтама декоративно-прикладной студияв, коса эсост тонафтыхть и карксонь кодама, и карень тиендема, и тяса няйсасть и някат, и сембось-сембось, и ожнаняста лама мезе тиендихть. Тя пяк пара, шабатне содавикст арайхть мокшень культураньконь мархта. В отдел сохранения национальных традиций. Я просто к тому, что познакомлю разные. В Теризморге выходила девушка замуж, как только наступало то время, и ей стукнуло 15-16 лет, не позднее. Сире Теризморгаса кочкаф панаронь оцю коллекция, тинь няйсасть, тяса няфтьф эрь кодама аймаконь панар. Вага тя Зубу аймаксь, моннесь. Няйсасть, лангсон щаф мокшень панар, но тя аф Зубунь, тянь мондейне казезь Сире Синдрова велеста, да, тя Краснослободскяй район. И эряви азомс оцю сюкпря, кода мон азыне, тястонь мокшаватненди, синь аф аньцек ванфтыхть щапнень эса, синь стайхть эсост синць. И тяфта жа под заказ. Сяс кинди эряви щам, гайфтеда, сада, синь тейнть тиихть пяк мазы мокшень щам. Журналистонь покодемазень мархта и тяни видеоблогозень мархта мон улендян лама вастса, лама культурнай центраса, и как-то эстакиге няеви, мзярда ломаттне, мокшаватне кельгсазь эсь тевснон и сембе ваймоса, седишкава вятьсазь тя тевть, азондыхть тянь колга лиятненди. Мон и монцьке эсь прязень маряса лиякс. Аф содаса, кода тянь сяда видеста азомс, ну, бта монга тяфтама жан, кода синь, монга мокшан, ёран азомс, што монга корхтан мокшекс. Тячи ваш щафтыне ва тя панарозень, штоба няфтемс, што мон аф чужоян, кода тоса морави мороса: мон аф бокста, аф ширде молень мокшень модать лангс. Ялгат, а тячити сембось. Культурань кудть ваноськ, и мекольцекс миндейнек анокласть ва тяфтама суронь, мокшень афкуксонь суронь пачат мокшень стирнятне. И тячити сембось, ялгат, уледа мархтон, уледа Мокшень блогерть мархта сай выпускса.